Iye kasee kamwe vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ethĩa ũya ti mũsee wakwa, ũsu ũngĩ ndiũmũkwatya nesa o madam. Wethĩa kĩveti kĩneenete kyaĩtye nathi vyũ. Ĩ, na kũ kwaku ndikoka ĩngĩ, nĩ aivu myaũ ũmbĩkĩa tena ũkomonĩ kwitũ. Kasee kauma o na mĩtũkĩ kamwĩa, ũtanamba ũthi wendo ĩ. Nĩndonya ũkũkũlya kĩndũ, ĩngũlya kyaũ, ĩngũlya kyaũ, nye ndienda ũtavw'a. Kasee kamwĩa, mbĩthukĩĩsye o vanini ũtanamba ũthi ĩ. O ngũkũlye o kĩndũ. Kĩveti kyamwĩa, ngũlye na mĩtũkĩ nĩnĩendete nye. Nye ndikomela vaa nyũmba mbukye. Kwĩw'a nyũmba ĩsu ĩnyungĩte ata? Thavu nthei. Kasee kakũlya mũka, "Nye neeka ata?" Eya wona ũyĩkania ata tena wĩ kwitũ? Kasee kakũlya mũka, "Ndienda ũkũkũlya ĩ, kĩtonyeo kĩĩa nĩnĩ nanengana ĩ? Ndiakwete yo wambĩa ndwĩkĩaa langi ũsu. Ĩ, ndiakwĩie ndĩkĩaa langi ũsu. Nayo vulana ĩsu ndiakwete yo wambĩa yĩilye ya kĩveti kĩkũũ." Ĩ, mũka amwĩa, "Ĩ, nĩnakwĩie ũu." Nasyo iatũ ia nĩnĩ nanengana ĩ. O nasyo ndwambĩie nĩ ndũlu mũno na ndwendete langi ũsu. Ĩ, nĩnakwĩie ũu. Kasee kaendeea kakũlya, "Yo ona mũio ũngĩ ngũnengana ĩ?" Nye ndionaa ũte vata naw'o ndaũkinyĩte nthĩ. Ndiũnenganaa syĩndũ ila nonaa ũte vata nasyo. Nũndũ nyona mũio nonaa ũte vata naw'o. Onaw'o nethĩwa ninengane vamwe na ingwa. Kĩtumi kana kya ũkũlya ũndũ vangwa na twende. No nginya nĩnakengana. Nye ndionaa onaw'o mũio ũte vata naw'o, ti ũw'o ngũnenganaa vamwe ona ngũa iai. Nengetha syĩndũ indũ ĩvataa syo. We. Mwatwawa mũimesye vata wa syĩndũ syenyu syonthe.